Krama kraja speak anora comment ka·atrimbo. Silade silai akhonba speak anoba. Hello, ripengrang, dakemana da·alde chinga ia Chibragre dolong kagipaona re·baa. Dikdiksa kam matchote niming da·o chingni roatenga, somai ong·kalana. Saming nisingatnaba donga, jawamo ong·ja, ian angni baju. Biaba biaprangko niengakon da·o. Uchi dangari ang·jawaha rama dongkuja aro napna bon·jenggen ma·sija. Bibal dolongde ro·aha. Chirangba komionga mijatam mikka waimangna aro kosakchiba jabol aro chi gimigan. Name dake silai dongjajok biaprangba da·o mikka wani gimin. Clear ong·ja oe. Niatbo name dake. Ya. Bang·e agan namja nokangade, na·songnade. Na·simang an·tangtangan niai bujok. Namama namjama, silama siljama. Mandekoba che ka·da matai bujok niatbo. Ya, name niatbo name. Aro chi paksa chi bakkoba. Ayo, tu·a dakpile. Dakpile tu·a de. Iwaya. Nigam nade nigam tu·a biapde. Ambino saikoba re·manaigenok. Kenmanpila nibo ia. Silade silai akhonba, speak anoba. Sal ding·aha da·ode, an·sengkala, be·enrangde on·tisa, da·siore ka·sinjokmang gariora. Iba da·o ching nokchi joljol re·gnok mo. Ha? Biaprangba rona rotokala, da·o tarimitingomangba, ambinoba ga·suagen, ga·suade. Chinga da·o re·gnok joljol nokchi. Krama kraja speak anora comment ka·atrimbo. Na·songni namdakao ha pangchakao ha sila siljade mo. Aro an·tangori maiki judge ka·gen na·song judge ka·bo. Ne rakode donnai ganok mo.